نابیبے دا کہ ارے، ایم اے نا نمبر آک ماشاءاللہ زبردست ءُ، بی اے ٹی نی 800 تیٹی 450 نمبر آک کم اس، ایف ایس سی بھی نا زبردست ءِ، داخس خراب افک۔ لیکن نی دا پا میٹرک ٹی نا 1100 نمبر ٹی نا نمبر آک بھاز کم خننگرہ، 630 نمبر ءِ۔ وجہ انت ءِ؟ دا بی اے ٹی بھی نمبر آک زیادہ، ایف ایس سی ٹی، ایم اے ٹی، داٹی نمبر آک کم ءُ۔ وجہ؟ سر، نا پاننگ بالکل صحیح ءِ کہ ایف ایس سی ٹی، بی اے ٹی اور ایم اے ٹی کنا نمبر آک کہ ارے بھاز جوان ءُ۔ سر، دانا بنیادی وجہ دادے کہ ہرا کہ پرائمری آن خوانانن، او کہ ارے گورنمنٹ اسکول مسنو، تو میٹرک اسکان ننے ہچو خواننگ متنے، ننے جوانو سہولت ملتنے، ننے جوانو ٹیچر ملتنے۔ ننا ٹیچر آک کہ ارے ننے پاٹ خلفینو، ننے دیر ئکہ مون تسنو۔ مطلب ننے آن پین کاریم ہلکنو، نہ خواننگ نا بارہ اٹ ننے گائیڈ کرینو اور نن ہندنو علاقہ سے آن مسنن اوڑے کہ ارے ہچو سمجھ کہ گائیڈ لائن اس متنے۔ تو سر ہندا وجہ آن میٹرک نا نمبر آک کم بسنو، دانا بنیادی وجوہات آک مسنو۔ داڑان پد، میٹرک آن پد ننے کہ مون تسنو بھلا شار آتیا خواننگ کہ، گڑا نن ہنانن، اوڑے نن ماحول ءِ خنانن، ماحول ءِ پہہ مسنن، اوکان پد نن ایڈلٹ ایج ٹی بسنن، گڑا ننا دماغ کاریم کرینے کہ بھئی ہرا طریقہ اٹ خوانوئی ءِ، اخس خوانوئی ءِ، امر خوانوئی ءِ۔ تو دا وجہ غان نن ہنانن، ماحول آتے خنانن، گڑا نن کہ ارے مزید مون آ تینٹ محنت کرینن۔ دا محنت نا وجہ غا کنا ایف ایس سی نا نمبر آک جوان بسنو۔ اوکان پد بی اے ٹی الحمدللہ کنا جوان نمبر بسنو۔ اوکان پد ای کہ ارے ایم اے کرینٹ، ایم اے ٹی ہم کنا نمبر آک جوان بسنو۔ اچھا، ایموشنل سین۔ اکثر ملک انا تہٹی اسٹوڈنٹ آتا ہندا حال ءِ، خواننگ نا کمی ءِ، اوفتا پدا جند انا محنت ءِ، کارہ، خوانرہ۔ اینو کہ ہرا کہ نی بسنس داڑے دا 16 گریڈ نا پوسٹ اسے اسکیل نا، گڑا دا اینو نا انٹرویو ٹی نے منہ سوال مرو، کوئسچن مرو نے آ۔ اگر نی اوفتا جواب تسس، گڑا دا پوسٹ نے کہ منتظر ءِ۔ نی کنے دا پا پاکستان ہرا دے آزاد مس؟ سر، پاکستان کہ ارے 14 اگست 1947 اٹ آزاد مس، لیکن حقیقی تاریخ ارے او کہ ارے 15 اگست 1947 ءِ۔ چونکہ اونا وجہ دادے مسلمان آک تینا آزادی نا دے ہم ہندوک تو اسہ جاگہ خواتورہ، ہندا وجہ 14 اگست 1947 تخک۔ اچھا، چلو ٹھیک۔ نی کنے دا پا پاکستان یونائیٹڈ نیشن نا ہراتم ممبر مس؟ سر، پاکستان کہ ارے 30 سپٹمبر 1947 ٹی یونائیٹڈ نیشن نا ممبر مس۔ دا پا پاکستان تینا ایٹمی دھماکہ ءِ ہرا سال ٹی کرے اور ہرا تاریخ ٹی؟ سر، پاکستان کہ ارے 28 مئی 1998 ٹی تینا پہلا ایٹمی دھماکہ ءِ کرے ڈسٹرکٹ چاغی ٹی۔ دا پا اسلام نا اخس ارکان ءُ؟ سر، اسلام نا کہ ارے پانچ ارکان ءُ، کل آن پہلا ءِ کلمہ، ولدا نماز، ولدا روزہ، ولدا زکوٰۃ، اوڑان پد پانچمیکو حج۔ نی دا پا غزوہ احد ٹی اخس کافر خلنگا اور اخس مسلمان شہید مس؟ سر، غزوہ بدر ٹی 70 کافر خلنگا اور 14 صحابی شہید مسر۔ دا پا دنیا ٹی بھلا بلڈنگ ہرا ملک ٹی اور اونا پن انت ءِ؟ سر، کل آن بھلا بلڈنگ کہ ارے برج خلیفہ ءِ، ہرا کہ دبئی ٹی۔ اور دا بھی پا کہ دنیا ٹی اخس پلینٹ ءُ اور ننا ہرا کہ گلیکسی ءِ، او گلیکسی نا پن انت ءِ؟ سر، ننا گلیکسی نا پن ءِ ملکی وے، ہراٹی کہ آٹھ پلینٹ۔ ماشاءاللہ، جواب تے نی زبردست تسوس۔ اسہ دنو سوال اس الو کہ نی اونا جواب ءِ تتوس۔ ای نا جواب تیان متاثر مسٹ، لیکن صرف جواب تیان ہرا کہ ہیت ءِ او تو چلنگپک، نی تینٹ شاید خبر مرو۔ گڑا اسہ نوکری سے نا ہلنگ آ ہرا کہ 16 اسکیل نا نوکری اس مرے، اور اونا تقریباً 60، 70 ہزار تنخواہ مرے۔ او تو شاید نی سوچ خلتنس، لیکن حقیقت آ دن صرف سوال تا جواب تننگ آ تو ملپک۔ دا نوکری کہ کنے آفر بھاز ملانے، لیکن نی سوال تا جواب تے بھی تسس۔ گڑا کنا است پائک کہ دا نوکری نے ایتو، لیکن دانا بدلہ نی کنے گڑاس تو ٹیبل نا کیرغان ایت نا۔ بس سر، اوقات اٹ تینا۔ کن تو اگر داخہ پیسہ مروسس، نی انت پاسہ، ای داڑے نوکری کہ بسوٹہ؟ گڑا کنے داخس خواننگ نا انت ضرورت اس؟ کنے داڑے بننگ نا اور نوکری ہلنگ نا انت ضرورت اس؟ نما تہٹی زرس پڑیز حیا نا اف، پڑیز شرم نا اف۔ نی کنا ڈاکومنٹس آتے ہراس، کل کلیئر اسر۔ ای تعلیم ایم اے اسکا حاصل کرینٹ، او ہم ٹاپ نمبر آتیا۔ نی اوفتے ہراس، کنے آن انٹرویو ہلکس، کنے آن سوال کریس، ای دا سوال آتا جواب نے تسٹ۔ کنا کل گڑاک جہاں تک کلیئر ءُ انٹرویو اسکا، داڑان باوجود نی تینا اوقات ٹی بسس، نی پیسہ خواسہ، نا تہٹی زرس ہم احساس اف۔ دا اٹ کہ پاکستان نا تہٹی دہشت گردی مننگ ءِ، دزی مننگ ءِ، دا کل نا ڈول انگا کرپٹ انگا آفیسر آتا وجہ غان مننگ ءِ، ہرا کہ نم نن کون انگا غریب آتا حق ءِ خلیرے۔ اگر نی اینو کنا حق ءِ خلیسہ، تو کنے مجبوراً دہشت گرد مروئی تمک، کنے مجبوراً دزی کروئی تمک، کنے مجبوراً نا ڈول انگا کرپٹ آفیسر آتے قتل کروئی تمک۔ نما تہٹی زرس ہم احساس اف کہ اسہ بندغ اس 16 سال اسکا تینا عمر ءِ ضائع کیک، تینا عمر ءِ خلیک، تینا غریبی ٹی وخت ءِ گدریفک، خوانک، اوڑان باوجود بریک اسہ چنکو نوکری اسے کے، اور او نوکری ہم تو مچ ہنداڑے بریک، حاضری ایتک، تینا نوکری نبھائفک۔ لیکن نم ہمو نوکری آن ہم محروم کیرے تہ۔ کنے اصل ضرورت اف دا نوکری نا، دہن انگا کرپٹ انگا ملک اٹی دہنو کرپٹ آفیسر توسنو، کنے ہچ دہن انگا نوکری نا ضرورت اف۔ نما اوقات پیسہ اس، نما اوقات پیسہ ءِ، نما اوقات پیسہ مرو، نم کبھی جوان مفرورے۔